T Apostolic Internet Radio. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ken adua wase u sha 27 ken shighe u gbilinii ken inyom i B ne, se lu ungwan mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Reverend Father Terna Pember yô, se kegh nen ato. Tiv ka ve kaa er mtswenem ka kpan. Mhen u Tiv ve lu a mi sha mlu u umace ne zua a mhen u akuraior kpishi a lu a mi sha mlu u umace yô. Orfankwagh ugen ngise i yilan un er Aristotle, yange a hen kwagh sha mlu u umace. Nahan kaa wener, orumace môm nana fatyô u lun tswen er ka icile ga. Orumace u nan lu tswen er ka icile ki i lu ken atô u mnger, nan fatyô u zuan iyol shin kwaghgban nan a umace mbagenev ga yô, imba orumace la nahan nana lu inyam i ken toho ga yô, nahan ngu Aôndo iyol na. Kwaghôron u hiihii u se ungwa nyian ne, a tese se je imba mhen u Tiv kpa ve henen er mtswenem ka kpan, shi akuraior kpishi kpaa a tôô er orumace môm doo u nana lu tswen ga la, zua a mhen u Aôndo kpaa a hen sha mlu u umace yô, shin Aôndo a soo wener se umace ma se fa, shi ma se lu yô. Kwaghôron u hiihii u nyian ne ka ityesen i i ôr se kwagh sha mgbe u Aôndo yange gba se, man shi i tese se mlu wase u se umace se lu yô. Kwaghôron la ôr er Aôndo yange gba orumace. Nahan gbe orumace yô, a soo wener orumace ma a lu a mkom, orumace ma a lu ken msaanyol. Nahan hiihii je nenge wener doo u umace ma a lu tswen ga. Nahan a hide gba akaa gbing a a lu a wasen orumace la yô. Kwagh ugen lu inyam i ken toho. A gema akaa ne cica cii a wa orumace la sha ikyev. Kpa ken akaa a yange gba ne cii, Aôndo hide kenger yô, orumace fatyô u lun a mkom u un yange soo er ma a lu a mi la ga. Man a er kwagh u a lu kwagh u vesen u ashighe gbing ka se ôr Bibilo, ka se fatyô u nengen a mi ga. Man ka kwagh u lu shima kwagh ken kwaghôron u hiihii u se ungwa nyian la. Er kwaghôron la a tese se nahan, Aôndo yange lu a tahav mbu gban akaa, nahan gba akaa kposo kposo kposo, shi lu tahav mbula je yange gba orumace ye. Kpa Aôndo yange gema lu a tahav mbu gban akaa kposo kposo la, va nengen wener orumace fatyô u lun a mkom ga, gba pe orumace ma a lu a orumace ugen u nana wase un, shi nana na un mkom yô, a kera gba orumace ugen ga. Bibilo kaa a vese er, a er orumace u yange vande gban la gba mnyam. Nahan a hide dugh huan u orumace ne, a er orumace ugen. Shi me kimbir kwagh ne, sha ci u ka shima kwagh ken kwaghôron ne. Aôndo yange lu a tahav mbu gban umace ugen, kpa a gba umace ugen ga. A er orumace ugen sha huan u orumace u yange vande eren la. Shighe u yange orumace la da nderen yô, a kenger umace ugen u Aôndo yange gba la. Nahan a kaa wener, ngun ka kuhe u ikyuhe yam, ngun ka inyam i inyam yam, ngun ka awambe a awambe am. Yange a kenger orumace ugen la yô, a nenge a iyol na ken orumace la. Aôndo yange da gba orumace ugen kposo pe gen ga. Ken orumace môm u yange gba la, a dugh ker a na a er orumace ugen, lu kwase. Ken umace mba uhar mban ne, a er umace cica. Ve lu nyian, ve lu ior ii, ve lu mbataven, ve lu mbataven ga, ve lu mbafankwagh, shin ve lu mbalanenkwagh, kpa orumace cii due ken hwan ne môm. Aôndo soo je wener, se umace, se fa er se lu kuhe môm, se lu hwan môm, se lu awambe a dugh hijir môm môm. Kwagh ne ka kwagh u ma a lu kwagh vesen ken asema ase, sha ci u yase i umace i tese se er orumace ashighe gbing a fetyô u kaven er un ngu hwan môm, shin un ngu kwagh u a dugh hijir môm ga. Nahan ka a er ken yase yese, er umace mbagenev nzughul a umace mbagenev, umace mbagenev eren akaa a umace mbagen a ve iyol ve, ve fatyô u eren a iyol ve ga la, shin or a eren a ve a doo ve ga la, tese ikav je ve kav kwagh ne ga. Ashighe agen umace ka a eren umace ugen je er ngula ka umace ga nahan. Nahan u nenge yase yese yô, mbagenev nder nahan, ve tôô ikav mbi tswamev, ve wua umace mbagenev. Mbagenev nder nahan ve tôô er orumace ugen ma a lu shin tar ga, ma i lu un. Shi hegen nahan, hemban cii je yô ken tar wase, u hide ken tar wase yô, ican ngi kpishi man ican ngi ka sha ci u umace mbagenev fatyô u nengen a iyol ve ken umace mbagen ga. Nahan mba fetyô u nengen a iyol ve ken umace mbagenev ga yô, ka ve er a umace mbagen mbala er kera mba kwagh ga nahan. Umace nzughul a umace mbagenev, ka kwagh u Aôndo a soo la ga. Nahan kwaghôron u nyian ne ka kwagh u ma se hen kwagh sha mi, ma a tem se ken asema. U due u nenge anmgbian yô, umbur wer, orumace u hiihii la, yange a nenge umace ugenev yô, a kaa wener, ngun ka kuhe u ikyuhe yam. Anmgbian wou u a dondo we, anmgbian wou u a we ndor a we la, ka kuhe u ikyuhe you. Anmgbian wou u u nenge wer ngu tar ugen, shin anmgbian wou u u nenge wer a kuma sha mlu wou ga la, ngu ikyuhe i ikyuhe you. Er umace a eren umace mbagenev je yô, yase yese i tese je er ashighe gbing umace nzughul a mbagenev je yô, a tese wener umace ugen hemba umace ugenev. Hemban cii je yô, ken mlu u kwase man nomsoor. Se lu mbayev nahan, or a nyôr hen ya yô, nan pine: “M kohol or hen ya ne je?” Nahan se kaa ser: “Or nan ngu her ga, ka kasev man mbayev tseegh.” Je tese ikyav je er kwase ngu kposo, shi mbayev kpa mba kposo. Nahan kwagh ne na ian i nomso mbaiorov nzughul a kasev ashighe gbing. Kpa doo nyian se umbur ser, se cii se mba kuhe môm, se cii se mba awambe môm, se cii se mba hwan môm, se cii se mba mbayev mba Aôndo. Anmgbianev av, ngun ka mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada Terna Pember je ne. Yô, lu nen dedoo, a doo ne u ungwan vese la, de usha. My soul magnifies the Lord. My spirit rejoices in my Savior. He has seen the humble state of my heart, and now will call me blessed. Praise the Almighty God, He's done great things for us. Holy